Монолог уншаба. Культурно-образовательный центр «Амар мэндэ». У нас открылась возрастная номинация от 18 до 25 лет, и открыл её Долгор Сулумбаторовна. Второй участник возрастной категории от 18 до 25 лет в номинации «Монолог» Албаруев Владислав Жаргалыч. 20 наһатай. Хоёр, а, ты уже выступал, да? «Хоёр хулгана» гэжэ уншаа. Готовится Сымбылов Зорикто Дмитриевич. Если он готов, то можете сейчас же прямо. Также готовится Шадапов Баир Баирович. Баир, бэлэн гү? Бэлэн гүш? Ну, тогда продолжает выступление Шадапов Баир Баирович, 19 лет. «Хилэ» гэжэ монолог. «Граница». Зэдын закаменна граница. Зэдын закаменна границада бүргэд шубуун борбилоо хоёр ушараа. Бүргэд шубуун закаменна, борбилоо Зэдын байба. Бүргэд шубуун борбилоодо иигэжэ хэлээ: «Гэдэһэмни үлдэжэ байнал, шамайе алаад эдишэхэмни». Зэдымнай борбилоо айдаһатай түргэн бодолтой байгаа. Сэхэ нюдэ руу хараал, нюдөө айдаһатай том болгоол, тархинь хаг зандараа: «Ха! Ши би гэлсэнгүй, шэгшы хургаа залсангүй. Юу, намайе садхалан тэнижэ абажа гэнэ гэжэ һанаа гүш? Би аяар 2 час назад нэгэ закаменный замба гэжэ нэрэтэй малосолёный хэлэтэй бүргэд шубууе бүхэлөөрнь зальжа, хотоодынь оёорынь шоёорлоогүй, гартаа амтынь абажа успелэгүй», — гэжэ хэлээл. Манайш Зэдын борбилоо хамсыгаа шамаа: «Зэ юу, один-один гарахабди? Зэ юу, үзэлсэхэбди? Шамайшье минии уряал хэхэ үгы лэ даа». Бүргэдымнай үсэнь босожо, нюдэнь амаараа гаража хэлээ: «Юун гэнэ, ами, ши хаа, хэн гэжэ нэрэтэйш?» Манайш хөөрөө борбилоо сэжэн нэжэгэн тэрэ танчал иигэжэ хэлээ: «Хэнээрэмши, ши яахагүйш. Зэдын аймагай эгээн нэрэтэй, солотой, эгээн чангашуул дордог. Амаргүй ехэ свежий махан дуратай. А окорочка байгаа, үшөө һайн. Допустим, хуруунынгаа үзүүрээр ондоо шубуунарта задание үгөө. Допустим, үглөөдэр үглөөгүүр бүргэдөөр завтракалхаб. Обедээр голубка эдихэб. Ужинда галуунай маха асархал тиигээд лэ хэнэ. Бүргэдтэйгөө, самбуутайгаа, Барак Обаматайгаа торжо унжагаал бүтээжэ асардаг». Бүргэдымнай нюдэнь орбитаһаа гарахаар, амаа хаагаад байжа һанаа, асуугаа: «Та хэн гэжэ нэрэтэй шубуубта?» «А, би ши шамдаал хэлэһэн. Намайе гэжэ үргэн Зэдын аймагта король Симба гэжэ нэрлэдэг». Тиигэжэ дуулаад, бүргэдымнай сүнсэнь зайлшоо, сүүлынь тасараад унашоо. «Бишни, шамайе. Ой, ой, таниие саахан пудлы табяаб би. Та намайе хүлисыт даа. За?» «За, за. Мүнөөдэр диетэ суугаад, энэ хоёр үдэрөөр махшуу эдихэгүй үдэр юм. Хүл дали хоёрни ехээр отекалдаг болоо. Түрүүгүй бол шамһаа хушуу хомус хоёр үлдөөд байхаһан. Диетологни Елена Малышева намда хэлээ: «Хэшэжэ хайрлыш даа, ехээр махшуу бү эдиш даа. Гансал улаан таряа шадахадаа үдэртөө 1 кило эдишэ», — гэжэ. Тиигэжэ бүргэд дуулаа юм гү, үгы юм гү, щас хүлеэжэ гээд, ниисээд ябашоо. 5 минута болоогүй, мэшээгээр дүүрэн улаан таряа асаржа үгөө: «Король Симба, та хоол баригты. Энэ таряагаар замба хэжэ болохо. Ямар? Какой тебе замба? Бүхэлеэрынь эдихэ юм. Бармы Захааминаймнай бүргэд зандаруулаад, шошосондоо үсэг унашоо. Щипать даже не надо. Был окорочка. Ээ, бурхан, эндэһээ түргэн зайлаха болоо. Юу, алаад хатихамнай үгы гэжэ һанаандань оробол, ямар закуска хэжэ орхихо. Всё, всё, ямар байгаалиин эдихэ юм. Эндэ ямар эдихэ юм бэ?